Ka audāst ka nika ezze Matskālins. Stwen ast walīns nawwi. Audāst sta leītawisks karris. Stwen maskōtisks karris. Prīki leītawiskas. Stwen iz kanōnin. Tenēi. Oho, šaūja. Dabar mes išeinam, mes išeinam ir šaudom. Tenēi. Aha. Stwen arms. Ka stwi audāst si tālis? Tēt, leītawjai šāusis. Teinū Matskāljai. Aizendi prawerru segītun ainuntkawīdans segīsnans per plīntins. Ni iz rēizan šaūja, kāigi teinū, kelli minūtins pergatawintun swāise plīntin. Tēt, teinū. Tēt, ēit wārtai.